Poesia. Santa Maria di Coghinas, in dialetto Cuzina. V'è un paesi di l'Anglona, in Gaddura cunfinendi, undi li casi s'acciarani a un caminu meda longu, una in faccia a l'altra, cumenti petteguli cumari ciucciuendi. Una fasciola di mudizzosi muntiggi posti cumenti capizza adaretu li spaddi, mentri adananzi fala in basciura prusperosa vaddi, sulcada diciosamenti da lu riu Coghinas. Cuzina, in dialettu, è lu paesi da la jenti cussì ciamata da li tempi antighi, pa chissa girata di lu riu da Deu biniditta, undi lu finomenu di li Caldani capita. A memoria d'omu dà sullievu a li dulori, di lu paisaghju la biddezza saluti dona a la menti e a li cori. L'odori sulfataru rasposu si pesa subra lu muntighju di lu casteddu di li Doria, pinitrendi li grutti signati da lu tempu di l'acutu Monte Ruju, chi a la calata di lu soli pesa la crista accesa di fogu, riflittendi a li grogni lu culori soiu. Curona priziosa pa Cuzina è la jesa, sienda di la divuzioni di li cuzinesi pa la mamma di Nostru Signori, Santa Maria di li Grazii, padrona di li spiranzi.